Ṛebbi, الله يرحم والديك, is tella kra n lxedmt? Xdem ɣayad nit txedmt kiyyi. Ṛebbi irzeq, hati nra a nexdem, إن شاء الله. Wa ma rad ak iniɣ, ɣid n ssaɛt ad nekki ur ḥtajjaɣ ixeddamen. Lxedmt yat ka illan, tin unaẓuṛ. I Ṛebbi, الله يرحم والديك, fk iyi lfuṛṣa, riɣ, إن شاء الله, ad geɣ anaẓuṛ. Hay, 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 ɣir ackid a tegt anaẓuṛ. Ṛebbi, الله يرحم والديك، يرحم والديك, hati tella dari mik n lbaraka, a stt zzriɣ, إن شاء الله. Lbaraka? Mad ak igan lefqih? Yiwis n ɛemmi Zzin as ibba. Lkliyan inu, mad awen iḍehṛen? الله يسخر, yallah zid, ṣeffqat f gmatneɣ. Wa rad aɣ tinit ssmiyt, man tamazirt. Lḥasan zeɣ Ugadir, بالضبط, Qeṣbet Ṭṭaheṛ. Qeṣbet Ṭṭaheṛ, aya. Maci lkabari, Qeṣbet Ṭṭaheṛ, aya. Hati lkarkasa teḥṛa yyi f d'origine. Ha, ṣeffqat f gmatneɣ Lḥasan zeɣ Qeṣbet Ṭṭaheṛ. Aṣlan, إن شاء الله, uckiɣ d ad awen sawleɣ f lportable. Illa ma ys ittinin lportable, illa ma ys ittinin ttilifun, illa ma ys ittinin ttilifun, illa ma ys ittinin الهاتف المحمول, illa ma ys ittinin ḥetta الهاتف النقال. Ggutent dars ssmiyat, iggut ḥetta ma yesker ɣ bnadem. Illa ma yesxla, illa ma mi d irur leɛqel nnes, illa ma yessalla, illa ma yesseḍṣa, illa ma yessekcem s leḥbes, illa ma d ittḥiyyad zeɣ leḥbes. Ih a sidi, iggut ma yesker ɣ bnadem. Walakin akter lli bezzaf iɛejben isker t medden, isexla kullu medden. Anna teftut, tannit ɣilad ar n ttafat medden kulci kulci ar isawal a sidi, kulci ar isawal a mulay, kulci. Ssalam, iyyih, iyyih, ta. Wa ḥetta ssalam ur ak t sul ittini bnadem, ma k isker zeɛma hakka, ittini zeɛma. Iggut ma yesker lportable ɣ bnadem a ṣaḥbi. Wa mayd aɣ itteɛjaben, kiɣ medden ar sawalen ɣ ttilifun. Ar n ttafat afeqqir meqquren iciben ɣ tmazirt, izayd ta netta ɣ ttilifun a mulay, tiknulujya. Dakk yat, ttafat lli tusi portable. Ar lli tsawal i Mṛetteb. Tedda. Allô Muḥemmad. Nɛam a yiwi. Hati ur bezzaf ɣid illa rrizu ɣ tmazirt. Sellem f temɣart nnek. Ak iɛawen Ṛebbi. Bini daɣ lazar daɣ telli tasarut tazeggʷaɣt lli mura daɣ. Illa yan mar kant tat. Ur a iẓerra lportable nnes, a Ṛebbi sslama, leflus. Abla ɣir llil, ccher lli n derhem b dqiqa. Ukan iẓri ttilifun itcarja. ألو الحبشي، وقول لبوشعيب يدوز البقر للسوق، راه اليوم الثلاث، وراه طالع السوق شوية. يلا وسلم على مالين الدوار كاملين. Yan a mu ittini, yan a mu ittini sellem f uduwwar kullu, acku tqerrdi, a Ṛebbi sslama. A tinit isra, isra tanya w isra qber. Walakin binatna, lportable infeɛ. Yat twalt derwa, ih. Awa ɣasselli, dik ṣbaḥ letnin, zriɣ f yat tefruxt hakka. Kiɣ sekreɣ, ar tteḥcam cwiya. Yadd akkʷ ad tlata, teṣṣifḍ iyi n yan lmessage. Iga lefrunsi. Gmatun iɣra imik cwiya lefrunsi. Recherche-moi s'il te plaît. Ur iyi ibqa walu. Nniɣ as n ta nekki: moi aussi. Zeɛma moi aussi. Awa hati ddunit ɣikad tga, kra ar itteṣṣa ɣ kra. Ur darun abla teslekt marka ikemmel ssek. Hay, ar d ittṣuni portable. Allô. Ibba! Hati lliɣ ɣ Ddar Lbiḍa. Manwa? A nn ackiɣ? Ayyih, ackiɣ. Ackid, ackid? Wa trit a trewwelt kiyyi s Sus dar ibba-k, s Qeṣbet n Ṭṭaheṛ, tajjt iyi nekki ɣi. Uhu ya si Ḥasan, hati afeqqir inna: ackid, hati asrur, txedmt. Awa ad aɣ isameḥ Ṛebbi ɣ lwalidayn. Amin. Mac ixeṣṣa k a tsekret yan usketch yaḍni, ɛad a teddut dar ibba-k. Ih. Ɛlac uhu? Isteqbel mawi. Ha lkliyan. Yallah, ha nn gmatneɣ Lḥasan n Qeṣbet n Ṭṭaheṛ. Sul yat waḥed mustanad. Wa kulci bnadem isker lFacebook, a Ṛebbi sslama. Wa ta lfamila ilkem tt inn lFacebook. Wa ɣasselli tajuti yyi ɛemti. Kecmeɣ lprofil nnes, nniɣ, afeɣ tt inn tesker yat teṣwiṛa ɣ dar luḍu, tesker is hakka. Weddi gaɛ ɣad. Ffɣen ax lxir ḥetta nettat. Isker ljil, telkem ten lbeliya n lFacebook, a Ṛebbi sslama. إلا من رحم ربك a sidi. Ih. Walakin tiferxin, ɛla dik tiferxin. Netta isḥab ak lFacebook a mulay. A n tafat tafruxt tesker 10 tṣawer ɣ ṣṣalun. 15 n teṣwiṛa ɣ dar luḍu, 10 tṣawer ɣ lkuzina, 6 f sṣṭeḥ. Tesmun kullu lxir ann, teftu s lFacebook, tger as, ayyuz. Taft inn ukan dderrit netni har smerni hadli. Hay, teṣwiṛa n Seɛdiya, j'aime, commentaire. Wa nekki 3000 teṣwiṛa a dari ɣ lprofil inu, iḥrem is jju ula yat teḥca ḥetta j'aime, j'aime ula j'aime. Walu. A Ṛebbi sslama, mad awen igan lɛib a kis teqqden Capitaine Majid. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ḥeqq Ṛebbi ar tteḥcam ad ttkunikta, ur tessin mad ttkunikta, izd rrusum neɣd bnadem. Walakin iɣ neftar nettafeq ann lFacebook ad infeɛ ɣ yat lḥajt. Ur sul teḥtajjat a teddut dar lfamila ula teẓrit men dukkan. Lla, الحمد لله, lconnexion. Lla, dderdca, iɣ trit nit a tessent rrqem, ma nit a tessent. Wa tannit usin d ɣ Ssaɛudiya, rtaḥen ɣir lFacebook. Ta nekki, إن شاء الله, ɣinn a nedker yat temɣart ɣ lFacebook. Awiɣ d groupe lYouTube. Ɣikann a nedker, إن شاء الله. Ar tteqleɣ i lqaḍiya a terxeṣ cwiya. Tanemmirt. Ayyuz, ayyuz i gmatneɣ. Lḥasan zeɣ Qeṣbet n Ṭṭaheṛ. Aytma d istma, ar asekka, iɣ t inna Ṛebbi, ad daɣ nẓer yan unaẓuṛ yaḍni ɣ tmazirt yaḍni. Ar d iniɣ i si Lḥasan: zayd dar ibba-k. Haya, yallah.